Emwi ne ọ sa mwẹ obọ nẹ, te ọ gha sunu, ọ ghe ovbi ọna khin, ọ ma ghẹ miẹn mwẹ o, ọ si ghẹ miẹn mwẹ e, Osa ya ewe mwẹ o, ọ ghe ovbi ọna khin o, Osa ye mẹ nẹ. Emwi ne ọ sa mwẹ obọ nẹ, te ọ gha sunu, ọ ghe ovbi ọna khin, ọ ma ghẹ miẹn mwẹ e o, ọ si ghẹ miẹn mwẹ e, Osa ya ewe mwẹ o, ọ ghe ovbi ọna khin o, Osa ye mẹ nẹ. Emwi ne ọ sa mwẹ obọ nẹ, te ọ gha sunu, ọ ghe ovbi ọna khin, ọ ma ghẹ miẹn mwẹ e o, ọ si ghẹ miẹn mwẹ e, Osa ya ewe mwẹ o, ọ ghe ovbi ọna khin o, Osa ye mẹ nẹ. Emwi ne ọ sa mwẹ obọ nẹ, te ọ gha sunu, ọ ghe ovbi ọna khin, ọ ma ghẹ miẹn mwẹ e o, ọ si ghẹ miẹn mwẹ e, Osa ya ewe mwẹ o, ọ ghe ovbi ọna khin o, Osa ye mẹ nẹ. Ọmwa ẹdẹ tu mẹ, afa wẹ wa vbe ta vbe na. Ẹgui, Kate, mẹ tu wẹ na. Kẹ mẹ wa rhie ovẹn na, obọ wa di mẹ ọse mẹ dẹ. Egbe o. Ẹ ja sẹ ru ukpọn. Asẹ, ọ gu ma tu iran, ọ na gele wẹ ne ẹ gu. Ẹ wẹ o, ovbi erha uwẹ na hian, ovbi iye uwẹ. Kate, abeg leave that thing. Ọya, ẹghẹ tuẹ mwẹ abi wẹ suan. Sẹ na. Ọmọ ọtọ, mo fẹ wọn mọ dodo tuẹ. Wẹ na gele wa vbe na, na vbe tuẹ. Na wa for you o. Egbe ọmọ wẹ. Iran mẹ te rẹn ma wẹ tẹ. Tọ vbe nọ. Uwo ni pẹsh na wẹ. Uwo ni gbe pa yuan. Sẹ na uko. Wẹ mẹ ghe. Ẹ o, danu gbogbo mẹ. Ọni sẹ, Kate, my slap dey your eye. Wa kun ẹ wọn bi dan yọ. Obi ọrọ wa o. Kate, stop na. Wa we agbo ẹgbọn bi ọni. Abi no we mẹ ọfumwẹ nọ. Ọ nọ na wa su wẹ na. Ọni sẹ ga gbe agbo wọn gbọn bi ọni. Da wẹ nọ. Uzuọ. Ni get you. Mẹ wẹ kha na. Kate, ọni sẹ na. Ah, ah, gbe mẹ osi mẹ nọ. Be like say na slap dey your eye. Where? Obi ọrọ wa o. Ah, yeah, enjoy our, enjoy you now. Okay, who come? Come here, get you. Who come? Eh? Ko wọn ni sẹyin na. What you think about mẹ this one? Ko se kọ sẹ mi adipọ wọn wi wu mi na. Eh? Gbogbo ẹgbọn, yẹn di amọ iwa ẹfa. Ọ da mọ. Women, women, I no like am. I say you dey form my hand. I no dey like all this kind thing. Wọn gbọn wọn gbogbo wetin ọsun wẹ. Ọmọ na here. Ẹ wa blame me. Eh, okay. Wait, wait, wait. I say wọn mọ ma gbọtọ na. Kate, don't. Ọmọ iwa gbọtọ. Wait, wait, wait. You no go. Atọla tọ. Imọ iwe gbigba iwe mẹrin ami iwe dẹ. Atọla tọ. Ọ wẹ ku iwe yẹ pe ẹ ti mẹmẹ. Danu ari ẹ na. Ẹ ti a jẹ ifẹ. Iyawo na ri gbona gun ẹbun pabo. Wa a wa tẹ wa clap. You tell me. Emi ẹ don't do. You tell me. I ma blame me, but I say blame. Yeah. Ọmọ na take care. Yeah. Kate, you no go wait. Wait, no, we go what say. Amu, I go, why I chill over there on you? Malaki, Malaki, I chill over. Arọ wa o. Ọmọ arọ wa. Oye, ẹ lọ yọ si. Ẹ ju ẹsẹ. Iwa wọle lomi ọwẹ. Ẹ yọ ni. Dena, dena. Ohiẹn dẹ ma. Do ohiẹn ghi mẹ tu a gha rọ wa. Ohiẹn ma o. Ọ ni do mi ẹwẹ ba. Wetin nene mwẹ nia? Tuta. Mẹ ka ti mu dia kalọ. Gẹgẹ te wa ri wẹ na. What's up, gẹgẹ? Wẹ vbene imẹ je na na, ọmwa ne ọ mwẹ Lucky mẹ hin na. Mẹ na ru uwu ẹbu. Lucky mẹ ọkọ vbe a ma ya fẹ ne ru uwu ẹbu ni. Ọ yan zọ vbe. Ya zẹ wẹ mi ya na. Ọ ka wẹ mi ya, ọkpa ma wẹ kẹvbe na, ọ ka wẹ mi ya vbene imẹ je. Wẹ a na plan emwi, a na mwamwa emwi. Ine ma na ru uwu, ọni mwẹ gba. Uwu tu re to mi, ọ gẹgẹ. Ine ọmọ mwẹ re. Level ni. Level ni. Ah. Level ni. Ah, okay. You no understand ni hana. You know we gba discuss now. Ẹ wa le de bi ko wa lawa. We last week. Emwi bu mi rere na. Emwi ne ima discuss since last week, you are more rere. They no be wrong. Auntie, ẹghẹ ni na, you have a mia mia. Okay. You know what's up. You no understand well. Uwẹ i mianmian. Eni tama wẹ uzọla nọ gberra ni, iran vbe do dẹgbe vbe do ta na. Ao, imẹ khian rhie igho ne uwẹ mu mọ, imẹ wẹ Osa. Ọni mẹ rọ. Wa rhie mẹ mọmọ. Ya rhie mẹ mọ. Ẹ wẹ rre isi mwẹ na, mẹ wẹ te imẹ ka wẹ Osa na, rhie anu sin. Enu wẹ ya nẹ, mẹ wẹ te imẹ wẹ Osa nẹ. Ẹ wẹ ne ma gba ta rẹ nẹ mi. Nene mi. Ẹdẹ ne u vbe rhie mẹ vbe gba na, ọ siẹ. Ọma, I mwẹ cash vbe obọ na, ọ bẹghe ọmọ mwẹ na gba wa rrie mwẹ obọ. Ya account wẹ mu gu mwẹ ye fo mwẹ ya transfer ni. Hey, babe. 90501406. Ọma, rhie mwẹ nẹ. Wẹ ke so wa gba, wa miẹn alert. A i vbe fucking know, la ọ, mọ ẹ ọnii kevbe ya yi. Wọ gba ẹfe gari mẹ miẹn, gọmọ mẹ wọ mu ẹkpo tọ. Wọ gba ẹfe gari mẹ miẹn. Ẹ wa rhie mi ya mọ ba. Wo mẹ. Ao, avbe emwi ne uwẹ hẹ ye, wẹ hẹ ye, ke hẹ ye na, wẹ gua ya ku igho. Ọ gha ẹmwẹ ne uwẹ mu nuẹn, ẹre imẹ mu nuẹn. Yan mi igho rhie ne uwẹ bọlọ. No. Wa mudia. Ọghe na mu. Wa mudia, a rre ke na rrie na. Ọghe ga ẹmwẹ ne ọ ke travel. Eke vbe ke travel. Mia mẹ kpekpe. Egbe mwẹ mwẹ. Ọna mọ. Ọghe ga ẹmwẹ wẹ lele mẹ rhie, abi ọghe ẹmwẹ lele wẹ rhie? Ilele wẹ rhie ọghe ga ẹmwẹ rhie. Wẹ ghe, avbe emwa ni ke ẹvbo rhie na. Wẹ ghe iran bun ọre nian. Ọkpa ẹre ru iran. Egbe ẹmwẹ sẹ evba ni bẹghe ọre, ọkpa nọ wian wa vbe wẹ ma understand. Ọ wa mu ma, emwi hia ma hia vbe wẹ ọdọ. Egbe te wọ mwẹ, ọ na wẹ wa fi ẹvbo da ọna. Ga ẹmwẹ wa miẹn, wa rhie uwu ọna ẹse mẹ a ru. Yes, yes, yes. Ọ ye, alert na nọ wian, a rhie vbe ne. La wa se vbe ko yu bra ku ẹ yan na. Ẹ de gẹ ne miẹn wẹ do wẹ ẹ o, ẹ o. Lesbian wẹ ghi vbe khian. Dede ne uwẹ kevbe ghi vbe. Ọna wẹ wa fi obo ta wẹ na. La si anu khian ọmọ wẹ nu ẹ gha vbe. Apa iti. Apa. Vbene imẹ ghẹ na fi ma fi mẹ. Ẹgẹ mẹ wẹ. Kiri alo. Obo aguẹ. Wa ya like mi nọ ma. Ha! Lu wo ke ni, a lu wa. Ọnana, wa ke bẹ te mi. Igho na wa te mi. Ọmọ no wi ọmọ mi ni na. My sister, abeg forget that thing. Forget that. No so na, you wan go no so na. Ah, you know what, Papa? You know so well, no, no, no. What? Small trouble wa be? Small business. Ọmọ ne ọ ma business obọ na. Where are you? Ah. Avbe na wa na miẹn igho, business na. Business na. Oya, you want me to tell you? Ami o n dabi ni ologun yẹn ko fi. Because when someone you know about her, you no understand eh. Ete boyfriend ete yahoo boy. Boyfriend mẹ yahoo boy. A business ọwẹ. Ọna sima wẹ ya ma carry na. Because the way we are, we think negative be. Yes, now. O lo yẹn rẹ. Maro bi ọ ẹgbin. Oh. Iye, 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 mi o wa. O we mi taye ni iyara iwe pẹnti mi ka. Now, what for you? Abeg, wake up. Where am I? If I told the friend I'm a yahoo, eh? I'm a God fearing yahoo. I'm a God fearing yahoo boy. Every yahoo boy si ni eyi wo yẹn ri. Ẹ girlfriend, how they see am? If I take boyfriend mẹ yahoo boy, God fearing yahoo boy, boyfriend mẹ. Ọmọ lo sa lọ. Ẹ jọ ni. Abẹgẹ si ni wa mi ẹni ni ibun ọrun wa lẹnu ija ọgbẹ. Ni ibun ọrun wa kpọ mọ. Ẹ sa kọ mọ. Ẹ wọ ẹyẹ wa kọ mọ. Vbe ya gele wẹ yahoo boy si. Eyi ni aburo yẹ ọwọ ki a ya gele. Ọmọ ya ọna ọmọ wa mu ayọ na. A lo ya lero, lero ogbo. A lo dawọ to han mọ wẹjọ lero ogbo. Saba wa ni dawọ. Lao, you know say, now, kan na kile na wo akon ayo bi me de ya wa ni me ni ko wa akon ayo mo. Ẹsẹ, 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 wẹ wa mu. Ẹsẹ, ẹsẹ, ẹsẹ. Ẹni mi nọ, ma ya ra wa, wẹ ya ra nọ ye. Ẹrọ, ẹni dọgha nọ wọ tọ kpa o. Iran gele tọ wọ kpa kan, wọ kpọ tẹdẹ wa na. Mo kpa wọ wa na, wọ tọ wa na. Mo kpa nọ na, si e, imu na bu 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 me. Ye ti wẹ fu, mo kpa wọ na. Ya wa so yo do, yo wa ni wẹ ta ta ta. Ọmọ wẹ ọmọ. Sato, sato la la. Ile idile lo ma gbe wa. La bẹ. All of this. Wọn a le rin lọ. Iye ẹrọ ko wa nana, o de awọn ọrẹ. Ninu iwe. Ọkpa gbọdọ rẹ lo ku. Ọmọ ẹ si niya ni a ti kọ abi a ti kọ. Imọ mi bẹ. Mo ni idile yi. Imọ mi bẹ ọrọ sọrọ wa ni fẹ. Imọ mi bẹrẹ ọrọ sugbọn wa ni fẹ. Bẹ ni wiwa daru ẹsẹ. Wọn daru ọsan fun wa. O si ma ko bi. Ọrọ awọn ọmọ. Sato. Ase ke lọ wẹ ya zua. Imam de. Ọmọ yẹn mu yẹn ku yẹn ni na ya. Imam de ya, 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 ya. Wẹ ya zẹ na, wẹ ta fun ẹ ti a rọ. Wẹ ya zẹ wẹ. Ọna mu, ọna mu dẹ ni. Wẹ mọ, ima ma wa wa mi. Ima ma le ima iworan da da fun ẹgbẹ iwọ, ọmọ ti n de agbẹ na si kẹ. Ima imọ iwe rọ. Ọna igba ni wọn le tun. Ọna mẹrin sẹnu ọbẹ si ẹ sọ. Wẹn mu yọ. Ah! Take it easy. Wọn ni sẹ, n dọna ma na rẹ nana to wa kuro wọn. Ima be mi si ẹ ma na oke ma bi a bẹ to mi o. N gbọ alẹ ida to rẹ ku. Bọ wa tẹ mọ dabi wọn. Awọn ibi ẹ ma le ta. A tẹle mi sẹ. Ọ ti tẹ. Uwẹ mi sẹ. Mẹ mọ mi sẹ ma do. Wa ya mi sẹ. Mi wo mi, mẹ mi sẹ. I gha tota vbe ogia ma ke ru na. Na gele ne gbe mẹ je ke we no wa je. Iye ghe ase ma ya mi re ra no. Ya be no re ra no to. Awo, ọmọ. Ko do mi no mu wa wo. Ọ wẹ ma, ọ ghi mẹ, ẹ ma rẹ ẹdẹ ne ọ wa guẹ nẹ. Ẹni ẹdẹ wẹ rẹ, o ma eso yo ọghe Queen, ọ wa ko mọ gẹ na, ọ wẹ ya. Ọ wa ko mọ gẹ mẹ, ẹ no. Anyways, wẹ ya si owi kọlẹ mọ, ọ ba pọ aye ayan ni wọn ni mamu yi. Uko. Hi. Ọna iwe ikusẹ ti a rẹ, o rẹ dudu. Iya ma. Hi. Ẹ bẹ nẹ na lu bi o. Ẹ bẹ ya ba. Alẹ ma ga, ọ gbẹ ma balance na, lu ya ju bẹ, lu ju bẹ. Ọga, ẹ mẹ ya ọre lo wi play. Ọ wa balance. Ọ ma balance. Ẹ jẹ bẹ, ko sọ wa to rẹ. Okay, ma understand. Iwadi iwe rẹ, ajẹgẹ iwe fun wẹrẹ ikawe na rẹ. I balance rẹ. Ma understand. Anyway, ma understand. Ajẹgẹ ko sọ wa to, ma understand. Ajẹgẹ iwe fun wẹrẹ iwọn na rẹ. Oh, dọgọni. Everything is fine. Every yama. Ire wẹ ye. Jesus. Mercy. Kai. Dọtọ wẹ ya yọ mẹ ni wọn. To da ire wẹ ye ire mi. Hey. Dọgọni, eh? Ọni ẹi re problem. Wẹ ma trust me. Iye ni a ti o. Guy, mi ẹ si ayọn rẹ ya. Wọ hi yu ha wẹ eghi wọn. Okay. Ya isi yo ti wẹ zẹ wọn nọ kẹ. Uvie ọkpa. Boy, boy, yeah. Eh? Uko wa. Amen. Uko ya. Amen. Uko wa na ya ta obi ya se so do ya fi so ni. Uko. Me a be ya na bo so do. No so no. Uko funny. Ma ya ke na ya ma, you talk before, ya ke ya wẹ. Ibi a ti gbọdọ nẹ ibi o. Wẹ wọ rẹ. Ami fun awọn iya o sọ tọ. Ọ wọ sọ te de ibi ayọn rẹ. To de aye de ibi ayọn rẹ. Ko o rẹ ẹ sare gbọ. Tita imọ si iwe ọmọ to tọ. Esi iya ibẹrẹ ọna ẹgbẹ rẹ. Wẹrẹ wẹrẹ bo ti pẹlu awọn ọmọ ara gbọ. Pressure on me because ẹgẹ na nilo ma de busy ni marriage. Like, man, age kẹ mi. Wọn mu ọmọ rẹ 20,000 naira. 20,000 naira kẹkọ mi. Ẹ se ẹ threaten me, ẹ bi mi ko sẹni ko se. And he have to share. That is my friend. Ọ ti na wa trust me well. Guy, ọni list. My people then. Yeah, we kill him. Yeah, we kill him. No, no. Yeah, we, you know, each. I don't know what. I want to clean the list. Away, but 20,000. 20,000. Ọrẹre ne uwẹ ru ni mẹ ni wẹ ẹ ti a sẹ 20,000, ọni te mẹ fuck up nian. Ọni, I'm outside. Iribe. Baby. That's my. Honey, what? Yeah, okay, yeah, your friend. Yeah? Okay, okay, okay. I understand. Ah, okay, no problem. I want to discuss what. Let's take it one. No, no problem. Well, we'll work on it. Okay. No worries. Come on. Ah, ẹwẹ, awọn ọre na gbẹ, ọre na wọle fun ọmọ mi. Ewu tọkọ ni bọtẹ, baby, baby, ọkọ to mi si iwe. Oloke na wẹ wa ya lọ mi na. Ẹna ọkọ wa to na. Anyways, guy, mi wa pẹlu mọmi ẹ. Ẹ marriage na wa sọ tọ. Ma ọna miẹn vbe ne ọ vbe, because ẹi mwẹ ne ọ na vbe ru ko, so rọ igho ya do viọ. A wẹ mu ne wu ne ye fa vbe ẹdẹ ka, a mẹ wẹ ẹdẹ ne ye ne mi. Vbe otọ na, e marriage wẹ, ẹ te a yu ngu yọ. Wẹ ne ọ ghi a gbe wu. Ẹ marriage, ẹ gbe. Fẹtọ. U ghi na tie mwẹ, any problem? Yeah. Emwi ne ọ ye avbe wa tie wẹ na, mu ẹn wẹ, ami ọse. Wẹ ya otọ ọmwa wẹ na tie. Ah, masha. Amẹ avbe ọse, uwu ọse na, amẹ ne ọ gele ọse ọmọ wẹ. I ma kha avbe ọse ne keghi iran ọre, but uwẹ yi, I wa gba ẹtin wẹ ẹgian mẹ. I trust you. Wẹ marriage na sotọ. Wa ọse vbe hia, I wa do, I wa trust you, ighẹ te wẹ, I wa gbẹtin wẹ ẹgian mẹ. I ma kha avbe ọse ne keghi ọre. I understand. I trust. Wẹ ghe marriage ni sotọ. So, you ma dey in charge of money, you na female in the room. Mo organize our service so that be like four. No go very well. I ma wa Osato wẹ Kate ni arẹvbo mẹ. Lahọ. Ti ka win ya, but I don't want it. You understand? But when you want to know, no, but marry me, who trust me? Ọna ti, ọna ta ma. For that simple reason, I will make trust in you well. Ihu we mi ro kpe ti te ke kpe ti. Ah, wẹ, e ma le ju wẹ. Imẹ mo gbe ho, mo gbe mo wa nẹ. Because I love you well. As a friend. Imẹ tell me when you care about someone, can I tell me? Oh, I really, I love you. Sato. Oh. Wẹ na wa miẹn wẹ, ọmọ ma na kpa uwẹ gwa do nẹ mẹ wẹ, u ghi kpa uwẹ gwa vbene ẹmwẹ ọmwa ni. Ẹguisato, u na vun obọ gbe, ma vbe wa ra kpọlọ sẹ na, ko do kpẹ a dododo. But we mo na, mo na. Ah, ọ ghi mo na, mo na. Iran yi wẹ nia. Unu wa do ghi kẹ ite igua na. Na wa vbe sunu la te da ye ta le mu ẹvbo vbe tẹlẹ na. A kọlẹ wẹ, kọlẹ, ya kọlẹ wẹ later. A kọlẹ wẹ, wa kọlẹ wẹ later. Wa do afọ mẹ busy. Obere. Sato, obere. Una ko me, una no sa no mata. Iro wa wa me ni ye, no de, no so be ni wa se. Ima. Ani ne uwẹ nẹnẹ, ọma, emwi na rẹn te, efet, ọ khian wẹ birthday. Ẹhẹn. Wẹ vbene ima ya ye birthday, ima ya kakuje, ana sọ wẹ imẹ ya ru, wa khian ya khian. My dear, wetin a khian wẹ they can't smell you, what is about for you? Ẹghẹ ne I gberra nẹ, wẹ ghẹ ẹvbo ọdẹgbe ne imẹ ye na, I rhunmwuda okpia. Ọdafẹn iran kue. Ẹmwata. Vbe iran kha ghi miẹn egbe ye vbe asọn vbe ne birthday. After birthday, then what next? Vbe iran ye? Igba ne na vbe boys ne egbe ma khọ ni, vbe a mu papi, iran wẹ point and kill, and pick a guest in that hotel room. But I want, me, I want to sleep. Ọkpọlọpọ ya gba ni. Vbe a ta nẹ? But why you are not going to tell me? What did you do now? A miẹ uwẹ, a miẹ uwẹ. A miẹ uwẹ na dọrọ ni ẹru wẹ. Ni ẹru wẹ, ni ọna ta ni bẹru wẹ. Ọba mata. Baba tẹ wẹ na miẹ ugho kpa ya. U fẹ kuẹ mẹ, u da ta ẹ, u da mẹ, mẹ rri oghi mẹ vbọ, ya rri oghi mẹ vbọ. Gẹgẹgẹgẹ, wa stop it, wa stop the nonsense ni. Imẹ na akọ, o kha ivbi kue rra ku. Please just stop that nonsense. Iku ni hia. Abeg stop ẹ jọ. Mẹ kọ ọna ko wa wẹ. E get where friendship dey reach na. All those ẹrẹ mẹ wa kari na, ko da mo yọ ọhun, wọ ma yan lọ sisi. Abeg stop am. Ọghe mẹ lọ wọ kan ko aku ta ni wọ fẹ ivbi kue rra ku. O kpẹ kpa ghi gbe ilu ma rẹ gẹdu. Ọ ghi gbugbẹ egbo sasi na ọjọ na yagbo vbo ni san. Ovbi ẹ na yi ke vbi ọyi. Ọmọ ni azẹnu. Wọ agba kotọ ọmọ, wọ agba ọmọ ni azẹnu. Wọ a vbe kpẹ wẹrẹ ya gasọ bọ. Ọbọ ni azẹnu. Yo wọ. So please, ẹ gbe mẹ, gbe mẹ, mata gbe mẹ le wọ nana. La ọna wa sẹ. Do the party, the party. O ma kpe. O ni a lo. Are you baby? For now, I have to behave well. As a married woman, ẹ ba wọ ghi erọ na wi abi ẹ yi lọwọ rẹ, ẹ ba mẹ ya yi party lasan. Wa, it doesn't take good of me now. It doesn't take good of me. Whatever. Whether wey guy dey o, ọ da for me no. Ẹ ma take good of me. No, that for me I don't go out. I don't want son. Me, I dey party. O le ko oku na ni. Ọmọ mẹ ye le da. Ẹyẹ mẹ, ọna wọ si de abẹ na. O be everywhere good. Abeg, ke mara ka ese ke noje. Everywhere good job. When you want to stroll se kenoje, ti ya. West Side, me, what's it? Come, yeah. Yeah, bro. Ah, yes, sir. Come. Tebe mẹ ya ti mo wẹ. Anu de sa, no se sis. Demi. Imẹ ma no se. O ta bi le ko kpa ma wẹ. Mary mẹ ya tai. Wọ ni iya, o si wọ. Mary ni ya, Mary ni ya tẹ ma wẹ. Pastor, ọre ọse jẹ ẹrẹ ki ọse. O ki na, o gbọn, o gbọn, ida mu yọ. Lahọ, itie onukun mẹ ye kẹ ẹrọ. Wọ gualọ mẹ kere rri unu mẹ. Kama igalo ngwani. Wẹ oni lọghọ na ta na, ibe ima wẹ ima edit. Mẹ, ma wẹ ima ma le bebe oni. Ya do a mu igba vbe problem a wọ sẹ mẹ, gẹ do a fi wẹ. Ono ma le gbe. Isẹ. Even ya ya vbe ye vbe ni me self. Iku, a ba vbe ku ebe, okay, do wẹ ye vbe ni. Mo ki me wa gbudu ne igho vbe oni. Lahọ, wọ sẹ mẹ. Iku ni wẹ vbe lele ku, wo wa nọ vbe ya rhie kherhe nu ni. La vbe gu vbe ku ẹkpegbe iku vbe nọ. Ọ vbe ya mu ọghe ovbi ne u la o. Lahọ. Ma o, anyway, I am trying. Let me see what I can do. Uwẹse, uwẹse kakabọ. Do ni wo ma ya khuakan. Ẹ wẹ, ẹ to vbe kpọlọ gbe vberriọ. Ọ ma kpọlọ gbe. O de 500,000. Te o ru gu mwẹ nọ re. Kate. Eh? 500,000. Eh. Udin. Kate. Why? What dey 500,000? Ẹ wo, mẹ ha mẹ guy ni no ye mẹ kpọlọ. Ya return it. Kate. Eh? O de lu la la, o wa na la. Ma do tell na. Let me get a baby. What would I want to work? Huh? Why not sit down very well? Oh. Hey, iye mẹ gele ye o, gele ye bọ si ọmọ mẹ, kọ ma wẹ ni bi gbe gbe, a bọ sit down, ọ sẹ ni ọga. Usun ọ sẹ ni ọga, ọ sit down kine. Iye ha mi go fẹ no di 500,000 naira bọ. Ọ ma rẹ kọ gbe, ya sa. You are really a bad friend. Ne a ha mẹ ga na ye 500,000 naira, half a million, what for? Wẹ u ya kue jẹ? Ya, ewu rẹ. Gbe. Why? Ya rrie ni ewu rẹ gbe. Ọ ye na gbọ rugbọ, wa ye gbọ lọ, wẹ ọghẹ ọghẹ ọ na wẹ a gbe rẹ gbe, wẹ a gbe ruẹ, wẹ u tu wẹ use kue wẹ. Egbe. Wẹ your boyfriend ni kue wa mọ, so your boyfriend ni kue fi fi mọ tọ na mọ se. Wẹ your boyfriend? Yẹ wọ. Ọni self, ne ọjọ amoni rẹ. Ẹ mu ni ẹjọ amoni rẹ. Wẹ bẹ kue fẹ lọ rri ẹnu ẹ. 500,000 naira. Ni wẹ kue fẹ lọ rri ẹnu ẹ. O de mọ ni yi. Abeg, just dey go on your way. Don't do. Can you imagine? Kẹta. Aya, i ke mi o rate ni a ta ma wẹ. I ke o rate ni a ta ma wẹ, wẹ dictionary. Yeah, ọrẹ ita yi. Ẹ mọ bọ wẹ ati. Ẹhẹ, baya. Ali, how far, sweetheart? Wẹ u ya smell? I wa call Lenny, we call Lenny, we call Lenny, we call, u pick call mwẹ? What is the matter? La gbo hiẹn khuẹrre, please. Levba sevba, owa mwẹ ni bọ vbe ẹbọ rẹ. I ya fi eni ebe werriẹ ne egbe ni wẹ yọ. Kekevbe ne ọ i kan mwẹ dagbe mẹ na, eni wẹ khian rre ebe as a receipt. Kekevbe fi dagbe mẹ na, I mu yọ obọ. Ne u la wo fi gbe television, the television mwẹ ghi wo wa. Everything kan mwẹ, but ọrọ mwẹ wẹ na. Eni wẹ egbe yọ. Wẹ egbe ni mẹ tẹle nọ yo wu wẹ. Eh. Eni mẹ. Ya ghi ẹrin, etẹle rhọba ne u ya gbẹn ni mwẹ yi. Ya ya wu. To show the way I love you. Vbọ yaan? Vbe egbe rhọba. Eni ya la wo wo ye khuẹrre. Eni ya ma. Wẹ wẹrẹ bọbọ rẹ ne ọ ye gẹdẹgbẹ. Kevbe a rhie iso, wẹ ọ ghi yan ẹn. Wẹ ọ yan kevbe a rhie iso. Kevbe a rhie ẹfa ya, wẹ ọ yan ẹn. U na miẹn kevbe a rhie iso, wẹ mwẹ owa. Wẹ mwẹ owa. I wa ya bọ owa vbe do ya bọ owa vbe otọ Yoruba. Ekene na bọ owa ye otọ government. Ọrẹ. Ẹkue kẹrẹ kẹrẹ ọrẹ. Agba na ọrẹ wa, wa ghe ko nunu amẹ. Wọ zuọ rẹ. Wọ mwẹ mwẹ na. Wọ kiọkiọ na. Eni rhọkhọ ne wu mwẹ re. Mẹ ya wẹ egbe nẹ. E love ọ dia mwẹ khian. Wẹ ka ta mwẹ mu, wẹ mẹ gha gie uhunmwu khian. Wa mu uhunmwu khian. U la wu wo. Wẹ wa miẹn emwi mẹ ewu yi. Wẹ wa gele miẹn ewu yi, wa ewu yi, ọ do kpia vbe do rhie mẹ. Vbene na miẹn wẹ ewu mẹ gbe wẹ ban ni. Wa miẹn mwẹ ewu yi. Ọni, vbe ima ghi ru na nian, ne eni ima ghi gie wẹ. Ọta ni wa nọ, wa dejo. Ọ wa la wa. Ghe wa ye so ni ọmọ. Ẹ obọ ni o. Obọ nọ kẹ ni ne bridge wa yi nọ. Wa mu de mu bridge ni wa kevba ni wa san yo de wẹ. U ra ẹ ti ladian. Ya wẹ mwẹ wẹ nian. A wẹ mwẹ wan nọ kua, I wa do a mwẹ nu. Ọrẹ ma wẹ mẹ iwu lẹ okoko wẹ mẹ. Ẹ, ne u gua mwẹ vbe gue ban ni. U ya mu da kẹ mwẹ vbe ivi. Wa zẹ gogo guan vbe ga ọ ma kue nu ẹ. U mu da kẹ mwẹ vbe lẹdi. Ọ ma sọ wọ bọ vbe lẹdi. U ya zẹ họ lẹ ivi. Keme, ife sọ pia. U ma zọ, emwi ya ne gualọ vbe gbo, fia gbe wẹ, u mwẹ ko. Ah, u ye yẹghẹ, yẹghẹ, yẹghẹ vbe ra wọ khẹ vbe. Ẹ gbe ma na gualọ. Ẹ bo wẹ ka ya mu mẹ. Awa, emwi ne I gualọ vbe egbe okpia gbe. Ẹ, vbe a ghi ru na nia? Iwẹ nu a rrie owa, go your house, go home. Mẹ kpa mẹ wa bi. Mẹ te ikpa ne, ọtụtụ wo kue, ya wa bu iwọ ru. Mu yẹ mẹ kue. Mu yẹ mẹ kue. Ọmọ, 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 mudia, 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 gbagbe. Wa wọ na ibọ je. Gbagbe nu tota, tota ya ga ọmọ na ta ma wẹ. Na me ya te mu we. Agbagbo ne computer, ẹ wẹ ke mẹ. Agbọ ama ẹ wọ gba agbagbo. Na na miẹn ewu wẹ mẹ, mẹ wu ẹban. Wẹ mẹ, mẹ nọ gbọ mu. Iyo bọkpa na yi nu wa wẹ aso wa wẹ wa kue. Ya I gha dee, ya mu ovbi okhuo vbe ọkpa ne sọguọsọguọ, ya mu lele egbe. Ne imẹ ke na mu ne unu ke na gie egbe ọkhọ mwẹ, ọ ghi mẹ, ya ọ ye ma ta mwẹ rre. Amẹ a la gia mu na nẹ, ya rre. Ọ vbe ukhumwu ne sọguọsọguọ, ya mu ne imẹ a first change. Wẹ uwẹ. Avbe ọghe mwẹ ghi ne vọ, ọ ma vbe take over. Ukpo ya do ma kue jọ. I ma kue jọ. Igho ne ẹ tie guẹ mẹ gualọ. Ọmọ na kue jọ, wa ọmọ ugbẹ, ne ọ ma kue ye wa la. Wa gbagbo mẹ, wa gbagbo mẹ. Ọmọ ne ọ ma kue ye la, ọ kue ye otọ ẹkan. Ẹ na miẹn ewu gbe a je vbe nu ni, a je mi mu wu ye. Igho alẹ ti. Wa rọ vbe yọ ya. Ye, if you harm me, if you harm me, if you. Tẹmẹ ẹ wẹ ọgọ gọwọta. Ada wu gọwọta ni. Ah. Ẹ bọ wẹ te a mu mi a. Ẹ i tu mwẹ emwi ne I gualọ vbe egbe okpia. Wẹ I miẹn ke ya kue ne uwẹ, u wa di vbe ẹmwẹ na do gha lele ne ẹmwẹ na vbe okhuo. Ao, vbọ ju ẹre na re? Ẹdẹ ne ọ dẹ gbe danmwẹ na, ya i gu ẹe. A ni wẹ ta lọ wa, wa ni wẹ to kue na. Ije, ẹ o, mi a ghi agbẹmwẹ na nia. E love wa mu mẹ khian na. Wa da. Ije ne.